اڄ جلیل بھائی میکوں گھن آئے ہن سرینا ہوٹل۔ اے اسلام آباد دا او ہوٹل ہے جتھاں زمیندار ہی وارے نہیں کھاندے۔ پیسے والے، موٹیاں سامیاں، تگڑے سیٹھ اتھاں آ سکدے ہن یا وݙے افسر آ سکدے ہن، وݙے افسریں دے افسر آ سکدے ہن یا آ سکدے ہن وزیر مشیر۔ تے اڄ اساں جیہے غریب بندے اتھاں آئے ہیں، اندروں ڳئے ہیں، اندروں تاں اساں ویڈیو نہیں بݨائی کیونکہ دھیریں دے ٻال ودے ہن، ولا مناسب نہ لڳدا۔ مطلب ساݙا دیہات والا سسٹم تاں ہے کائنا، اتھاں دھیریں دے ٻال کھلے چھٹے ودے ہوندے ہن، مطلب ہر شے چھٹی ودی ہوندی ہے۔ تو ویڈیو مناسب نہ لڳدی، ایں وجہ کنے میں ٻاہروں آ کے بݨائے۔ تے اتھاں کر آوݨ دا جیڑھا مقصد ہا یا ݙیکھݨا ہا دنیا کوں، دنیا کیویں آندی ہے، کیویں خرچ کریندی ہے، کیا کریندی ہے۔ اتھاں آ کے جیلے میں ݙٹھے، ویسے سچی ڳالھ پچھو، چس صحیح ہے، ٻہوں سوہݨی جگہ ہے، کھاݨا ٻہوں اچھا، جوس پیتے سے، ٹیسٹ ہر چیز لاجواب، شاہیں والا حساب کتاب ہے۔ لیکن پیسے تساں سݨسو تاں ہارٹ اٹیک تھی ویسے۔ ایویں تاں سمجھو ہک میں تھی ڳئے، ہک جلیل بھائی تھی ڳئے، ہک عباس بھائی تھی ڳئے، جیڑھے ویڈیو بݨیندے کھڑن۔ اساں 40، 50 ہزار دا ٻوٹا کڈھی آنوں۔ بس اے ݙیکھو تساں ہک دفعہ آؤ، کھاݨا کھاؤ، اتھاں کمپنی کرو تاں 40، 50 ہزار دا تساں ٻوٹا کڈھ چھوڑیسو۔ لیکن سوال اے نہیں، پیسہ خرچ کرݨ مسئلہ کائنی، پیسہ کماوݨ مسئلہ ہے۔ میݙا اے ہے کہ تساں اچوں کوئی وی بندہ محنت کرے، اتے آوے۔ کل کوں میکوں خوشی تھیسی کہ میݙے جیہاں کوئی مزدور بھرا کل کوں اتھاں آئے کھڑا ہوسی تو اتھاں آ کے کھاݨا کھاسی، انجوائے کریسی اور اپݨے رزق حلال اچوں خرچ کریسی۔ بڑا سکون ملسی، کوئی فضول خرچی کائنی۔ میں ہوٹلیں دے اتے جلیل بھائی ویٹرنگ کیتی ہے، مستریاں دے کٹھے مزدوریاں کیتیاں، وقت ہی گزارے سے۔ پورا ہفتہ چݨے دی دال پکدی، کھاندے ہاسے، پورا ہفتہ۔ سیٹھ گھن آندا، او ولا پکدی رہ ویندی ہے۔ ہاں۔ اڄ اساں آئے ہیں اتھاں سرینا ہوٹل، شاید کہیں لیبر دا مہینے دا خرچہ ہوسی 50 ہزار، اساں ہک گھنٹے اچ اݙا چھوڑے سے۔ جی۔ لیکن اساں محنت کر کے اوں سٹیج تے آئے ہوں کہ اساں کوں 50 ہزار خرچ کرݨ اچ کوئی تکلیف کائنی تھئی۔ ہاں۔ کیا تھئے؟ کیا تھئے؟ کارڈ ݙتے سے۔ بالکل۔ بس کارڈ اوں مشین تے لائے، پیسے آٹومیٹک کٹے ڳئے، جان چھٹی۔ اتنا ایڈوانس سسٹم ہے۔ لیکن آکھݨ دا مقصد اے، اساں ٻہہ کے رونے ہیں، حالات کائنی، وسائل کائنی، فلاں ٹھیں۔ رووݨ نال اڄ تک کوئی سدھرے؟ ہک شے نال سدھر سڳدے۔ موبائل ہووے، لیپ ٹاپ ہووے، تساں کوئی محنت کرو یا ٻاہر ملک ونڄ کے محنت کرو یا اتھاؤں ٻہہ کے ٻاہر ملک آلیاں دا کم کرو۔ بالکل۔ جیکوں اساں آہدے فری لانسنگ، ڈالر کماؤ۔ جیلے ڈالراں اچ پیسے آسن، کم تھیسی پیا۔ اساں اتھائیں ٻیٹھے ہاسے، اساں کیتے چوکھا خرچہ تھی ڳیا، لازم بعد آرڈر آ ڳئے، کتنی دا؟ 260۔ 260 ڈالر۔ 260 ڈالر دا۔ ہݨ 260 ڈالر دے پیسے زیادہ بݨدے ہن ساݙے اتھوں دے خرچے کنے۔ اساں گھنٹہ کھن آ کے ٻیٹھے ہیں، اتنا 260 ڈالر دا ہے، اساں تازی والا حساب تے کیتے، چلو اڄ دا خرچہ اتھیں برابر تھی ڳیا۔ ہیں ڳالھوں آہداں، سکل سکھو، بے شک نوکریاں کرو، زمیندارا کرو، کشا کرو، لیکن ولا کوئی سکل سکھو، ٻاہروں دے پیسے پاکستان آوݨے چاہیدن، پاکستان دے ٻاہروں نہیں ونڄݨے چاہیدے۔ ولا اتھاں انجوائے کرو، مزے کرو، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو یا نیکسٹ ولاگ اچ میں اپݨے سردار صاحب کوں اتھیں گھن آساں، لیکن ݙیکھݨے پوسی اتھاں کوئی، ہاں، لفٹ شفٹ ہے ابا جی کوں۔ ہاں، بالکل۔ میں گھن آساں۔ جتھاں سارے رئیس، ایم این اے، ایم پی اے، وزیر ہوسن، اتھائیں میݙا ابا کرسی ٹھوک کے ٻہسی۔ انشاءاللہ۔ اور اپݨی چادر ٻدھ کے آسی، پٹکا ٻدھ کے آسی، اور ٻیٹھا ہوسی، اور سارے چھوہریں چھوہر جیڑھے ویٹر ہن، اڳوں پچھوں گھمدے ودے ہوسن، "جی حضور، جی حضور" کیتا۔ پر او سینیٹر ٻیٹھا ہوسی، وزیر ٻیٹھا ہوسی، ایݙوں میݙا ابا ٻیٹھا ہوسی۔ بالکل۔ اے ہے محنت، ایں کڈھیندے ناں۔ جی۔ لمب لوفری نال نہیں نکلدا، وسدے رہو۔